Skang poila bo YouTube channel nai ye tongnai nrao joto no aini khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou, akhe tini kautma thethai ni chung khnalai na. Bo khe bo le taoh purthimbi yo gothi ya khe hamya khe uchih ha ongsa phiphaimo ma se, bo laithanai bo sinoi mo pho no gothi, abo khe bo le COVID-19 bai krunglaimo ma se. Bo COVID-19 bai krunglaimo ma ni taoh yakgu uchih ha te, biaram bai khouhphi ou, himba abo ma ni khuiphi ye taoh bo COVID-19 ma se je raisamo ha China. Abo China wo se uchih ha taoh wo raisa ye kuchih klouhsa phi tong ha are hing ye sa ou. Ong khe bo aini video skang ni video rao nrao nai khe nuh nai bo COVID-19 ni kautma wo. Akhe bodei khe khupo kasa phiphaiphi ou China wo taoh wo COVID-19 je mai yag ye tongnai bo salha rao ni bsing yo se kta kta khe mai yag ye tong ou, abo khe bo le bsa hing khe millions khe se mai yag ye tong ou are hing ye sa ou. Akhe abo ni khuiphi ye bo salha ni bsing yo thoinaima se joma khrouh 5000 rao, abo dei rao khe thoi ye tong ou are hing ye saphi ou. Akhe bo taoh khe taoh askal yo bo sanoi satham ni bsing yo se bodei khe ong ye tong ou. Akhe bo ni baoh panda wo haktor rao tre rao pho no saphi ou, akhe China bsaoh pho no brouh pho no sikhlai lamo kosemo dei khe ong ou, bo khe bo le China le brao ni bo COVID-19 baoh panda wo ha wo se ham se hamsi ya, kpal se hamya hingmo ma se ha. Taoh khe taoh wo brao mai yag ye tongmo ma le China ni khe baoh panda le bari hamya ong ye tong ha. Akhe tre buskang wo pho se bo taoh wo COVID-19 hamya khe mai yag tongmo, bo ni slai tre gbau ri ye se buskang wo aro mai yag gra nai are hing ye sasaoh ou. Akhe bo ni baoh panda wo je UK, United Kingdom ni keha aro ni ching yo research khe nai, bo no naituhkhouh nai, bo no je choungsao nai, London ni ching yo thang ye brao naimo ni dei yo khe bodei khe saphi ou. Bo phainai bosi 2023 January ni jora wo khe China wo 3.4 millions asaha mai yag nai are hing ye sa ou. 3.4 millions bo COVID-19 bo mai yag nai, aro wo brouh asaha mai yag nai are hing ye sa ou. Akhe March ni jora souh hai khe 4.2 millions mai nai, bodei khe ye sa ou. Akhe bo COVID-19 khe bo le China wo je mai yag taoh wo khe khasa khe ksa ye mai yag ye tongmo ma, abo ma hospital rao chaoh ya, akhe je bo no nainai rao pho no brouh pho no kari paimai ya khe khaukchui ye tongmo ma. Bo ma poila raisamo skang phuh no raisa ou, raisamo le 2019 no, are hing pho bo laithanai December, abo ni skang wo khe ba le sak ma hing ya nai kome khlai ye tongmo ma. Himba bo December ni salhama ni ching yo je brao nairuhmo ma, December salhama ni jora wo khe khrouh 3000 chouh se China manang wo bo COVID-19 mai yag naima brao ni list wo, are hing ye sa ou. Akhe bo ni bsing yo thoinai khe ba le khrouh 10 chouh se thoi ou, are hing ye sa ou. Bo December ni salhama khe khrouh 3000 mai yag ou, akhe khrouh thoinaima khe ba le khrouh 10. Akhe taoh wo ni wo tini jora wo khupo kasaiphai ha, tini khe ba le December ni 23 souhphai ha, akhe boro tini jora khupo maimo khe ba le bodei se, tei pho sa ye thangmo dei. Salha ni bsing yo je COVID-19 kta kta mai naima se millions mai ou, akhe thoinaima khe ba le khrouh 5000, 5000 thoi ou, are hing ye khupo taoh wo khe bodei khe se askasa se tre truh truh khe se bau sa ya khe ong ye tong. Hei bo ni baoh panda wo no je ha manang wo pho uchih tre waiha ksaihphimai pho tong ou, akhe India rao pho no souhphaimai tong ou, akhe bo ni baoh panda wo India ni minister rao pho no choha tikna ong ha, akhe Narendra Modi pho taoh wo je Rahul Gandhi bo India haktor no berai ye bini party ni baoh panda wo bung campaign khe ye toimo ma, bo no mano mthaoh ra di hing ye Narendra Modi pho India ni bo Rahul Gandhi no bodei khe sakhlai ou. Bodei khe India pho sa tikna ongsao ye tong ha, are hing phi pho tre India pho souhphai phi thangmai ou, bo le bari krisung ha khe ongmo ni baoh panda wo se bo Narendra Modi pho mthaohsao hing ye chung simai ou. Khe nrao nai ye tongmo nuh panda bari khakchangmo asuh khe ma tongphi ou. Akhe nrao no uaingsouh ya ma kchar phi ou comment box wo. Nrao comment pho khe ri di, akhe share pho no khe rilai di, akhe taoh krung ye subscribe khe ya khong khe subscribe pho no khe di. Hing khe se chung phaman kautma no chung thethai ni salaimo abo nung pho no maisaona di.